bec gorí saza, ítarar azzú more fán gorí saza dibálla bóliyoré Allah wahdahu la sharika lahu tarare nogot nogot nodorér. Etolla zulumor tin kisim asé. Ek nombor mazé ظلم بين العبد وربه. Fúna báiye, ze neemote uzma Allah añárare dan goijjé, yíanor mazé beggíne Allah wahdahu la sharika lahur cáhi dorbaror mazé kolimatu cúkur adai gorí, alhamdulillah. Bái muhtaram, buzurg, bar dusto, Mokki douror ahéri Allah Robbul Alamin Hozrote Sahabaye Keram ól ebong Nobi Muhammod Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallamor uore Kuraic ar Kuraicor sordar óle zettót mazé nakabele tahammul zulum gorí felar ar bordac gorí nofarer. Hozrote Sahabaye Keram ólor dilor mazé ekkán holjan guzorer. Añára dine hókkor uore así, ítara aic ar nocator uore asé. Allah Robbul Alamin zalem ólore Allah saza kiyá noder? Allah wahdahu la sharika lahu Hozrote Sahabaye Keram ól, Janabe Muhammod Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam beggínor tosollilla Suraye Ibrahimor 42 nomboror ayat ibá nazel gorer. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Ó Muhammod, ó añár mumen bondabondi ól, tuáñra Allare gafel buli nothaijjó, Allattún zalem óle zulum goredde inor hóbor nai en nothaijjó. Allah Robbul Alominottún goflotir nofi goríyoré hotá yián hoitó saádde, Allah Robbul Alominor elom muhit, Allar elomor baire hono cis nai, fura kayenat, fura zogot Allar elomor ehatar bútore. Ar tuáñrattún zekkán nisiyan zuhul tari ó, yián Allah Robbul Alominottún tari no. Allar elom ziyán asé, yiánor bútore fura cis. Tóile zalem óle zulum goredde iín Allar elomor ehatar bútore asé. Ar Allah Robbul Alominottún foraibóde héno no, Allattún nisiyan tari no, Allah Robbul Alomin Alim, Allah Hobir. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Zalem óle zulum goredde iínor hóbor Allattún nai en mone nogoijjó, en nothaijjó. Tói táile entekam kiyá nolor, tarattún bodola kiyá nolor? Allah Robbul Alomin Kurane Korimor máze formar, إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Ó añár bondabondi ólle, añár Habib, Janabe Muhammod Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam, tuáñra entekam joldi noloidde, yiánor máze ocanti noói, ocanti ói zogói. Añí ítarare ehón ehón nogot nogot sáza nodidde tinnán hékmot asé, mufassirin hozrot óle lekédde. Ek nombor mazé ítara zalem ól, Allah Rohmánur Rohím hísafe tará honó añár dorbaror mazé zulúm bec gorí felaiyí, "Ó Allah, añáráre maf gorí do," en hoiyóre honó ruju gorénne saár. Dui nombóror mazé mor muhtaram buzurgó bar dustó, Allah tobároka wa taala e taráre bec dhéil diyóre taráre kosúri bec gorá bái. Allah wahdahu la sharika lahu taráre mozbut gorí dóribolla. Tin nombóror mazé taráre sáza nakes báfe noó, bec gorí sáza, ítarar azzú more fán gorí sáza dibolla buliyóre Allah wahdahu la sharika lahu taráre nogot nogot nodórer. Etolla zulúmor tin kisím asé. Ek nombóror mazé zulmun bainal abdi wa rabbihi, uggúa bonda de Allar dormiyanor mazé zulúm. Bondaye Allah wahdahu la sharika lahúre zulúm goré dé. Zulúm Alláre bondaye keéngorí goré dé? Inna zulma la shirkun azim, inna shirka la zulmun azim. Hózorote Lukman Hákim nizor fuaré nosíhat goijjé, eçé cirík ziyán asé yíanoré zulme azim buli hoiyé. Tóile bondaye cirík goré dóile yían Allar hókkor mazé bondar fokkóttun zulúm. Dui nombóror mazé zulmun bainal abdi wa nafsihi. Dui nombóror mazé bondaye nizor loi eggúa zulúm gorá. Íba óilde Allah zedún néki mana goijjé dé cisól asé monhiyat, zedún mana goijjé dé cisól asé beggílin goríyoré, guná goríyoré, nizoré nize de asé jahannomi banadde, Allar azab adde, Allar guccár, Allah robbul alaminor sázar mustahek banadde, yían óilde zaré te zulúm gorédde. Tin nombóror mazé zulúm óilde zulmun bainal abdi wa gairihi. Ar uggúa zulúm óiye dé nize adde ar oinno zonor dormiyanor mazé zulúm, nize ar zonoré zulúm gorá. Hózorote Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam morze moutor mazé memboror uore boiyóre uggúa hútba diyé dé, héçe hoódde, "Ó mor sáhaba ekramol, mui zodi tuáñráre honókiyóre zodi ekká zulúm goijjóm dóitáile, honókiyóre honókkan zodi dil hála goijjóm, mon hála goijjóm dóitáile, aziya mui Muhámmodor jisim yían tuáñrár háwala, honnúa asó, tuáñra héndilla manúic táile uçó sai." Ettór mazé Hózorote Ukkacá bin Mihsan rodiyallahu anhu hoódde, "Yá Rosúlullah, aññí así," en hoiyóre tiyagiyégoi. Hózorote sáhaba ekramole sókor faní sári di, "Yá Rosúlullah, onottún honó ocánti ówa foittó noó, onor de asé ziyán néki kesas, e Ukkacáye loibolla buli saár." Ettór mazé mor muhtaram buzurgó bar dustó, e mor muhtaram buzurgó bar dustó, nobi sáhabe hoódde, "Noó, aññí goijjí dé yían añáttun de asé hámaka kesas añáttu lowa foribóu." En hoi laásottún Hózorote Ukkacá rodiyallahu anhu nobi sáhaboré hoódde, "Yá Rosúlullah, onor de asé jubba ówa tuli féla," en hoi mohór nobuwotoré cúma diyé. Hotá yían goitó saidde, Allah wahdahu la sharika lahu nobi sáhabor guná óitáile foijjonto maf goijjé dé. Héen uggúa hástiye duniyai yíanor mazé Allah robbul alaminor dorbaror mazé zaibar age age, rofike ala loiyóre lahek óibar age age e nizor ummotottún foijjonto maf sai féler. Etolla Allah wahdahu la sharika lahu fottí ekzonoré nize zodi ar zonoré zulúm goijjí dóitáile Allattún maf sai félai. Ar mozulum zibá asé íbattún zaiyóre añára maf sai félai, noóile íbar aháwa zari Allar dorbaror mazé sát tobka asman façiyóre Allah wahdahu la sharika lahur dorbaror mazé zai mozulumor aháwa zariye Allar hañsé foriyad goríbou. Allah wahdahu la sharika lahu beggínoré, añára toó sóhi maánar uore mozulum, abar añára uggúa bútore bútore e zulúm gorídde ezzone ar ezzonoré, zamaiye bouwore, endilla de asé ezzone ar ezzonoré zulúm gorídde, abar mozulum zalem boni zargói. Allah wahdahu la sharika lahu fottí ekzonoré zulúm goijjí dóitáile duniyaittún bidai loibar age age Allar dorbarot maf saibolla, hukukul ebad hísabe mozlumottún maf saibolla Allah beggínoré toufik nosib formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بارك الله في حياته وبعلمه ورزقه.